Mari mari kom pu peñi, kom pu lamngen, allkütulelu ta tüfachi dungu. Fewla may kimafiyiñ tüfachi pu, chem pilen, tüfachi pu trokiñ antü mülelu mapudungun mew. Fey wünelu mew kimafiyiñ ta feychi lingaf puliwen. Lingaf puliwen mew, piafuiñ, trepekey ta che, ka femngechi llemay kütraltupaki ta che feychi lingaf puliwen mew. Niefiyiñ ta fewla may feychi puliwen trokiñ antü. Puliwen mew üyechi nga neykepaki kom tañi kulliñ, kom iltupaki tañi kulliñ, tañi üñüm, kom pu che, ka femngechi inangechi may, ikey ta che, itrofill mapuche üyechi nga pu iyal mew, yafüngeael ta che tañi küdaw mew. Ella puliwen. Tüfachi ella puliwen mew tripakey ta che, yemeki tañi kom pu chemkün tañi küdawal, sapial ta mapu, chem pichike kam fütrake küdaw mew müley tañi yemeael ka tañi entuael, pepikayal llemay feyti pu chemkün dungu. Epe rangiantü. Epe rangiantü mu che ürkütuki püchün ta che, ka femngechi llemay müley kom tañi trapümal tañi üyechi nga pu kulliñ ka üyechi nga pu chemkün, chumngechi nga tañi küdawi ta che, tañi amuael ta ruka mew tañi ürkütuael ta fewla. Rangiantü. Chumki ta che rangiantü? Amutukey ta che, imeki ruka mew tañi chumngechi nieael tañi iyal, nieael ta yafü, chumngechi nga üyechi nga pu newen mülelu ürkütuki ta ka, feymu kümelay tañi küdawal feychi rangiantü ta che, fey müley tañi ürkütumeael tañi ruka mew. Rupan rangiantü. Rupan rangiantü tripakey ta che ka wiño amuketuy küdaw mu ta che, newkey chumley ñi küdaw, fey femki ta che feychi trokiñ antü mew. Rupan antü. Üyechi nga rupan antü dew epe dewmalu ñi küdaw ta che, müley ñi trapümal kom üyechi nga tañi pu chemkün tañi küdawlen, ka neyki üyechi nga pu kawell, üyechi nga pu manchun nga küdawlele ta che, müley ñi üyechi nga entutrapelal ta che. Epe konantü. Chumkey ta che? Fey ta mamülltuke ta che, kintuy tañi mamüll, rüngingeafuy rume, müley tañi tukuafel üyechi ponwi ruka mew tañi kütraltuael ta pun. Konantü. Konantü mew, fey ta kom trapümki itrofill kulliñ ta che, ñi mülele ta uficha, mülele kawell, mülele üyechi nga pu manchun, itrofill pu kulliñ, itrofill nga üyechi nga pu üñüm, müley tañi trapümafiel ta che, müley tañi iltuael ta che, ka femngechi müley malaltukuael kam rukantukuael kom feychi pu üñüm, kom femngechi pu kulliñ llemay. Fey ka müten kom pu peñi, kom pu lamngen, küpan kimfiyiñ kom tüfachi trokiñ antü ka tañi chumken ta küdaw ta che. Mari mari kom pu peñi, kom pu lamngen, kom pu che allkütulelu tüfachi dungu. Fachantü may kimafiyiñ ka rulpayafiyiñ chumli ti üyechi meli trokiñ tripantu feypingelu mapuche dungun mew. Wünelu mew müley iñ ka üytuafiyiñ feychi trokiñ tripantu feychi tripalu, fey niefiyiñ ta pukem, niefiyiñ ta rimü, tripakey ta iyechi pewü dungu, ka femngechi llemay wechulentu mu müley ta walüng dungu pingelu. Kimafiñ fewla tüfachi pukem dungu. Iñchiñ taiñ mapuche dungu mew, kom ti feytachi dungu llitukey ta pukem mew. ¿Chem am ta pukem? Kom wiñotuki, llituki itrofill mongen, itrofill iyechi nga mülelu pu füshküki pu lafken, iyechi lewfü, iyechi nga we amuketuy feychi pu anümka, iyechi nga pu mongen mew, pu üñüm mew, itrofill nga feychi kulliñ mew. Ka femngechi llemay, fey tripantu, feychi trokiñ tripantu, wüfketuy feychi wiñol tripantu dungu pingekelu iñchiñ taiñ mapudungu mew. Inangechi mew kimafiyiñ tüfachi rimü dungu. ¿Chem am ta rimü dungu? Tüfachi rimü dungu fey ta kom llangkoki kom pu tüfachi pu anümka mülelu fachi mapu mew, tüfachi mulu mapu mew. ¿Chumngelu llangkoki? Llangkoki ta mapu mew tañi kom küme iyechi nga füshküal itrofill nga dungu mew ka femngechi wiño amutual, wiño trekaletual llemay. Niefiyiñ tüfachi pewü dungu, pewü trokiñ tripantu. ¿Chem am ta pewü trokiñ tripantu? Tüfachi pewü mew kom choyüketuy ta iyechi nga sesüñ pu anümka, iyechi nga mülelu pu tapül anümka, wengetukey ta tüfi, wengetukey iyechi nga pu weke üñüm, iyechi mülelu ta tüfachi lelfün mew, pu kulliñ, pu kachu llemay, iyechi kom ta feychi dungu tripakey. Wechulentu mew müley ta walüng dungu. ¿Chem am ta walüng dungu? Walüng ta iyechi chumngechi ñi chum tripan ñi tukukawün dungu. Itrofill tukukawün dungu niey tañi iyael, niey tañi fün feychi tripantu trokiñ mew, feymew iyechi nga pu che kom, fey ta kom puwkituy ruka mu iyechi nga feychi pu trokiñ llemay tripalu iyechi kom fill, itrofill pu fün, fün anümka, mapu mew iyechi pichike tukukawün llemay. Fey ka müten kom pu peñi, kom pu lamngen, kom pu che. Mari mari kom pu peñi, kom pu lamngen, kom pu che allkütulu ta tüfachi dungu. Fachantü kimafuiñ iyechi nga pu troy antü mapudungu mu. Fey wünelu mew niefiñ feychi lingaf puliwen, feypiafuiñ, inangechi mu niefiñ feychi puliwen, amulechi puliwen, epe rangiantü, rangiantü, müley ta iyechi nga rupan antü, amulechi rupan antü, niefiyiñ iyechi epe konün antü, konün antü llemay. Fewla kimafiyiñ feychi pu troy pun mapudungu mu. Müley ta dumdum, pun, rupachi pun, epe rangi pun, rangi pun, amulechi iyechi nga rangi pun, fagnaglu iyechi nga rangi pun feypiafuiñ. Rupan pun,